Guys, tini 17 tarik June 2025. Ang tei ang sajwk okra tei jamrisa songkhe chwng Borjong kamio thang tongo. Tamkhe tini hai sal ni bisi ba swkang 2020 o ani ama thwimani khe chwng bosor srado hinwi hwnta. Baksa bosor srado, bosor srado ya, chwng khe haino boni simalwngo candles chati phunangnai, gathering khainai, khum kaisa. Haini bagwi chwng tabuk thang tongo, tabuk khe ang Bormura o ONGC lai phaila chwng thangnai, tabuk watwi bai tongo. Bo thwimani, bosoro bo thwimani dino bo tini hai o watwi kwbangma wamani. A few moments later. Sokpai laila ha, chwng teisa chakla maisa sinai. Spelling? Again, you ask, mommy. What is this? Elephant. Spelling? E? Abo khe maya? Saya. Saya da. Mano? Mano. Are you happy? Yes. Yes, because. Why? Tell me. Why are you happy? Because. Why are you happy? Because my sister, yes, my house got come. Oh. Wow. Good, very good. No, sok phaila ha, chwng Agartala ni phaimani. Tei Miss Kaya bai malai kha ta. Ba, tei bo khe tam khai khe victory se phunuk kha. Tam tam macha kha. Nini bai song toi phaimani, yong song toi phaimani, sagra di. Tam tam. Pineapple, dragon fruit. Fruit. And then, what you are waiting to eat for your brother? Pizza. Pizza. Bo khe borok kahama chanani hoya ta, boni dada no naising tongo pizza chanani. Chwrai phano khasijak. Baksa khasiya hinkhe ba. Tabuk se chanai, tabuk se chanai hinkha ta na. Ang khe bono kiri tongwi se. Bo boni dada no bwswk khe hamjak naising ek loge chanai khe. Okay, nini dada no naising lainai na. Keswk sani chwng obo thang phailaini de. Milimlang bazar o. Okay. Get ready. Go and get ready. Okay. Then what you want to buy, you have to buy, okay? Take your bag. Okay. Nwng ma twinai bag. Nwng ma painai. I don't need to. Nirok ni para ba nwng se sai manai. Chwng to Agartala ni sai hinkhe nwng se sai manya. Okay, get ready. Thok hindi. Tei kisa naithok. A few moments later. Chwng boro thang tong? Miling Malang. Miling Malang bazar hinkhe Delima yang Hodrai ni famous bazar. Bumung se Miling Malang hinkhe oro sok phaikhe gyan se Miling Malang thang pai tang khaidi tang khaiya sai se manya. Nai bai tabuk Miling Malang bazar. Chwng sok phaijak Miling Malang bazar o. Ani yong bwsa tete bai. Bo si twma rok painai ang sai maliya bo si guide khainai. Tini abo Kaya se chini guidance. Miling Malang bazar ni bo si chini guidance. Bo chwngno guide khainai. Ongkha laini gari ni ongkha bai khe. Nwng boro thang musuk twi di do. Let's go. Kaisa na hado. Ang bwswk? Kaisa sano bin dada haya. Bin dada le wasa bai na mar kisan. Kaisa 10 taka. Malaino de Ramsarani. O sano musukha. Thong ma kahai. Na baba. Ada, ni nadi phuwa, muti klai nadi. Alu rom tong ko ba. Ano na ja. Ha? Four. Wow. Chinese thing. Myanmar nai ta. Oh, Myanmar. Mizoram. Damsara, Damsara malchai nai legra. Damsara, Mizo, Myanmar. Myanmar simo. Actually, made in Burma simo. Yes, borok tai pekina ta pai. Yes, I do ma. Tadi, tadi, mel kaisa kaisa sadi. Chwng kwlwi kaisa nai. Wai jengol na. Kaisa no tlang nai. Sani. Ta mi dro ko ta. Mi chi hom le. Meat da ba. Bo sijak ba meat ne. Khal na sa. Ha? Mangso de. Mangso de. Mangso ya. Ha? Hai. Ni mangso ba hai tongo. Sir thok kari. Yes. Sir thok kari. Mira, ang snang de. Ang naga de. Rubber hai si bela. Rubber hai sa. Saya. Ni saya. Rubber ongchai na. Ekdom rubber. Rubber hai. Spicy bai mosok bulman thik ya. Himba mangkho. A few moments later. Dor dasa kali bola ka teng do. Seven. Hakhe kaisa puila lekha mane hakhe yak kaisa roi naro dido. Tek se yak roi naro dita. Hakhe lekha thang. One, two, three, four, five, six, seven. Eight. Confused? A few moments later. Chwng tabuk sabni nogo thangnai, ang sai smai sagra de, sagra de, sabni nogo thangnai, ang sabni nogo. Ha? Password. Sui tong jong ya. Sui tong jong. Kya ba me? Puro phaikha. Koisa, koisa ani, phaikha de ano, hin. Ani dadani bwsajwk Hillary songno phai. Nini khe tam kwlai? Bai atwi. Oh, bai atwi. Dak nam khe atwi. Atwi. Nam khe kumui atwi. Sui tongwi si. Sui je tongkho. Tam swngna khnasa. Bui nok ni khna. A few moments later. Take clear na. Puila sab nono draw khai rokha. Nwng de draw khai. Good girl. Ante te good girl sina. Tuma draw khai tongbo? Mountain Dew. Mountain. Wow. Good girl. Kanchenjunga de. Kanchenjunga mountain view. Oh. Dikha? Wow. So nice. Wow, so nice. So beautiful. Good girl. So beautiful. Ang sokam. Good girl. Todang bono prize rwkha. Nung tam draw khaimani? Mountain Dew. Yes, come on. Good girl, good girl. Naithok sok. Oh, yellow khe tam apo? Sun. Sun. Good, very good. Inke ang nini drawing no naithokjakmani bagwi nono prize rwlkha ta. Bwswk rwkha? 50 lakh. 50 lakh. 50 lakh. Ekapal exam rogo. Oscar award. Oscar award. Thank you, Hasbi. Thank you, Hasbi. Thank you. Kiss me. Kiss. Good. Teibo. May God bless you. Okay. Catwalk. The catwalk. Tang khaidi. Oh, chikung khaidi, dos tal khe. Fashion. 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 Come on. Fashion का है, oh, जलवा। ये जलवा। Fashion का है ये जलवा। ये जलवा। Uklok, kisa thangdi, uklok, uklok. Oh, jokhom. Bo bisi orang. Oh, flying kiss ready? Flying kiss? Ready? Yes. A few moments before. Mam ni busuk. Busuk. Angsuk. Ang busuk. Angsuk. Ni bai ke? Bini khorang agin chimung twi mano. Yang kate khoroksa gas thang sogwi tongwi. Yang ada, eh? Ani ulo oro phaini. 6:30. Sal thangmani naithothok khe nukjak tongna. Camera kotor naisik. Ha? Camera kotor naisik. O, nungbo phaikha se. Ang nono nahoi. Ole, ole, ta phaiya, phai hin tamo. Obo se Kaya sa, omo new panchayat office bo. Kwtal panchayat no. Bole new sung, kwtal haya. New panchayat office. Ama, khulok jagya. Khulok jagya khode. Ba, sal thangmani naithok. Oh, sal. Amen. Bo si swkang soknai do. Nini mombati tong lano, nung sokna. Nini munda po. Nini green. Pineapple bahai. Ma? Nogre kotoku. Rena sidi. Chief guest. Chief guest. Bo hwnkhe Kaya, hwnkhe ama thwimani talsa ni pore achai. Tini June 17 tarik, ama thwimani pore talsa 17 July o achaimani. Yang kha phunukra ama thwimani pore talsa, exact talsa ni pore achainai. Boni busuk paithak. Busuk ni bisingo bono simi nukliya na. Ama busuk bisingo bono nukliya. Berai se rw de, sogwi. Torch no ba kisa thigo man. Thwimani din ni bade 4 bosor pura sokjakna. Khlaiya khe sokjakna. Iko ko. Amo sok sinai na. Iko. Mo dubka te ang sok roi sinai. DIY. Iko ro kanya phu. Ai thoka tagle. Creative person. Ne, idea sa ho. Sa dal bi. Amo sok sinai na dubka te. Ikra ko bhai te. Sung song jani. Mangalam, mangalam. Mangalam, mangalam. Video. Sellotape tongkhe sing khamwi tong pret. Nangya ulo buije khamani bo pai khe pai. Tong khe khe. Ya ma tes ma. Kei colorful candle sokbai khub le. Colorful candle. Khibo. Le oro bai. Oro hai bai bai. Anna sana. Oh my, take a second, take a. Le. Give it to me. Omo khe Kaya ni aide, omo khe ni Susu, omo khe ni nai. Mai bor khro bor saka sa chugui mobile nai. Mo nai plus. Are rokai tongo sal tu. Kare ka sa. Amar kule hinde. Musa Amar, musa ko. We are seven, mama porikha, poetry. We are seven, mama porikha.